Etia ghor malik etu dada la hat te etu chari di ase. Atong. My favorite YouTuber Mister Tinglim la ghor te ahi kena ase de, punchi she taila ghor te. Hello guys. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Brother ekta aji ghor te punchi she, feel so blessed. Kiman manu sai ase? Subscribe na kurina thaka manu khan subscribe kuri dibi. Aro bishi manu bhabna kuro moi tu kot jaga te bohi thake. This is my home sweet home. Etia enia jaga te mane fresh this year para shuru kurina bosti phuli para shift kura enia kobi ekbar enia pongji na ase. So khuri khan etu khuri kati thaki na gao pura phuli jai. Dusra khuri bi thakise ki etu sabi to gao pura olai jai na. Acha acha acha. Enia type etu mau gra wala ekta lage na. Kuchili gas laga na. Etu para lagise. So aji to time bhal time jai di ase brother ekta ahi kena. Okay. Support kuri. Thank you. Okay, ghor bhitor te najai thakibo to tai ke bi morom lagibi. Aro sob manu karne tai motob kuri kena aha laga etu manu ase. Saile to ghor bhitor etu ekdam kacha macha ase de hoile bi. Kacha macha laga ekta ghas bhitor te hani pa nishina na. Ekdam talent manu ase tai koina etu bi janai di ase. Thank you so much. Thank you. To ase brothers ase aro moi la channel bi AK Naga bi logi ase. Acha acha. AK Naga Vlogs na. Acha. Apni laga parise wala apni la YouTube ke bi olop koi dibi subscribe pabo karne. Yes guys. 8K ase. 8000. AK Naga Vlogs. He is from Yanu village. Yes. Moi last time ghor chula laga ghor te pongja dem de tai through rai moi pongji she. Tai bi bishi duk di kena moi ke contact kuri di she. I could reach to that place. And aji some few amounts for my family members. Kiman manu apni khan madad kuri ase. Etu la amount, exact amount, 26035 rupees bless kuri dina ase. Etu tu bishi huge amount ekta ase victim karne. Kile etia tahan ghor te pani bottle ekta bi nai. To etu 26000 para ki kinibo paribo apni khan bujibo pari ase. Chawal bag lobo paribo, bisna ekta to kinibo paribo. To apni khan la morom 1 toka para shuru kurina ase, 1000 tak enika pongji na ase. So to morom para dise, pray kurina dise, etu tu like it's going to be a precious one for them. Tahan osor te jabo dur hoile bi aji to ending vlogs hobo. Ena kurina tahan ke hand over kura program aro like bishi jaga te ena charity loina birai and brother ekta initiate kuri dise, moi to enika busy yate phale birai kena tai la account access kuri dise moi. Tai laga account he kiba kuribi amna kurina moi ke ni kiba transparency kuri kena eman eman ase de koina viewers khan osor te kobo kwa ase na aji eman aise de koina show kuru karne moi la osor te moi mata bi nohoi hoile bi tai bi poisa aha la cheez tu enia ase ki moi ekla de ase ni bhabna kuri ase mon aram ekta nai mane nichu la account use kuri se koile to kiba ekta manu guilty feel kuru neki nohile poisa line ki to enika ase mohan to etu doubt pa to moi to nahi thaki koi ase moi ahi jabo tai pongju pongji na tate malik khan osor te bi ekilog te sabo aru yate bi apni sai lobi kiman etia ahi na ase koina pura moi one after another etu ketia video release kurise etu time para shuru kurina moi etu count kurise count kuri kena etia 26035 rupees paise de koina etu victim khan karne koina viewers khan te thanks dia aru ahibole din te bi enia dukh jaga te thaka opor te dia to it's a different story hoile bi bhuk laga jaga te khila to pyas laga jaga te pani kha to it's another thing. Alag ase. Kind of humanity etu mohan ekta ekta ke morom kura laga ase koina janai di ase etia viewers khan AK Naga Vlogs la family members khan kiman manu sai ase media bishi important hoi jai ase moi YouTube chutu YouTuber ekta ase etu la through experience para janai di ase ki aji moikhan etu organize kuri kena chutu organize kuri kena moi ke tai khan ke dibi koi sabe to moi ke 500 dibole poisa bi nai hoile bi with you guys support moikhan media la power ekta use kurise ena kurina apni khan ke madad manga nisna moi jun milai kena kam kura nisna behind the scene tai play kurise in front of screen moi play kurise ena kuri kena eneka khila time te some a few amount etu donate kuri dise thank you so much etu family members para hobi moi para hobi tai para hobi eku apni khan ke korai dibole to na thakibo hoile bi opor wala para apni khan ke bless kuribo nichu ke dukh hole thaka enlighten kuri dia nisna moi age te previous video ke moi koa nisna na etu bi moi. Mane moi la side te understanding kura aru moi yat kura etu janai di ase aru please pra subscribe kuribi. Important ase. Every village te etia YouTubers khan bishi ulai ase. Moi sob ke encourage kuri de. Mane etia viewers khan sai, "Ah, chibi ki video etu banai ase." Kotha inia kobole thaka. Starting te sob manu etu hoi. Moi la starting story sabi. Hate comments se porta thakibi. Mane 80 kha jagai moi ke porta paise. Like, kotha bi na pare aru sorom hoile na uthibi na. Nawa nawa aji bi video aise na. Comments sob ta ahe na. Hoile bi aji to mane bishi dangor hoise kowa to nohoi. Hoile bi bishi jaga te moikhan ekta ekta ke assist kuribole parise na. Same thing, aji shuru hoi ase na. Kali etu laga journey to, adha journey te hua sat sat moikhan sob ke needs te ahibo. Aru etia moi sob ke cover kurina para to YouTubers khan bishi ulai ase. So takhan ba cover kurina moikhan assist kuri to bhal din. Dukh pa jaga, public la dukh, eke logote milai se koile to, sob to uthai kena, right kotha kobo paribo. Dukh manu jaga te, chuchi kena, aram kuri dibo paribo koina, aji log pa nam te, aru ghor te pongja karne, bishi khushi paise de, koina, apni ke, aru viewers khan log te janai dia. Okay, thank you. Koa nishina, Sir Tinglem ase. Tai ekdom talent manu ase, koa nishina. Tai la through pra hi, moi khan laga families, victim khan ke, tai screen te koa nishina ena dikhai kena, some few amount tu enaka pai kena ase. Aji apni pra bilja pra di ase, apni ke gari pra khurai dibo. Spoon pra apni di ase, bilja pra khurai dibo. Ekta cup, ekta pra moi khan ke pani khilai ase, apni ke Celtic pra khilai dibo. Etu kun pra koile tu, isor pra apni ke bless, etu pabo koina, etu bi janai di ase. Thank you so much. God bless you all. Chalo, bye bye. Have a nice hour, guys. Poisa tu, guys, exact poisa pura count kurise. Starting din moi video kita upload kurise. Itu la timing, aru itu tu youth director ami ande koa nisna, tai laga hi dada ekta ase. Tai la account, tai attach kuri dise. Itu pura calculate kurise. 1 toka, 2 toka pra shuru kurina pura itu calculate kuri jare mte 26,035 rupees aise de. Etu tu bishi dangor blessing ekta ase. 1 toka bi ini free pra kot pra napai, 10 toka pabole bi moikhan tan ase. Hoile bi enika dukh time te 26,000, etia 35 rupees pa tu etu tu mamuli dangor blessing nohoi de koina, aru apni khan dia tu aji etu pra takhan kiba ekta hoile bi family ke madad dangor pabo koina, aru takhan bi khushi pabo koina, etu janai di ase. Etu tu 5,000, 5,000 ase, 50 50 note la bundle tu, etu 5,000, 20,000, aru yate 6,000 rupees thakibo. Etia koa nisna 35 tu olabole napara karne bank te rakhi dia tu apni khan te koi dise. Etia ghor malik etu opi la, etu dada la hat te etu chari di ase. Amahan dibole eku nai. As a brothers, is a Nokong. Tai la nam Nokong ase. Tai tu etu laga chutu baba la bacha ase. Bacha major te etu tai last ase. Aru etu tu moi la chutu baba ase. Tai khan tinjun major te moi la baba tu first ase. As a brothers, tai laga kokai la nam te, aru as a youth director, sob ke kiman viewers khan ase, aru Sir Tinglem laga families kiman ase, aru etu ke sai kena kiman jun pra moi khan laga dukh sai kena, dikhi kena, kiman jun pra poisa ke pray kura ke kiman jun pra modot kurise, moi khan apni khan ke return kuribole eku nai, nidikha Isor pra apni khan ke blessed pabo, aru Isor pra apni khan la life jivan bhal rakhi dibo karne moi khan short pray enaka lobole moi ena time loi ase. Hello, aji ekdam incident kotha kobole napara laga speech le. Ite ekta ghor juli kena ase. Owner la nam tu Nokong ase. Tai la ghor juli kena. Public manu khan sob tu ajikali kam kura la season tu saru kata la season ase. Saru kati bole nohole bi ghor bana bole nijo nijo la kam te ja time te. Tai bi manu laga kam te ja time te enaka ekta bura buri ekdam bira bole napara laga ama ekta ase. Aru ekta tai la baba tai tu bacha laga school te ja, etu lobole ja time te. Ekdam buri tai bira bole napara, tai ekla thaka time te etu ghor juli jaise. Ghor jula khatam hua piche te hi manu khan, public khan ahi kena etia hi kam etu jui mata bole shuru kuri ase. Sabi viewers, etu side te sabi. Ete bi ghor ekta ekta la ghor olop nuchula. Sukra khan ahi kena etu khan tu thori loise. So, etia hi ghor chula khatam hua piche te hi enaka ekta duita saman bi thori bole napari kena enaka etia hi jui mita ase. So, morom lagise koile, apni khan morom lagise koile tu help kuribi. Government line para bi, aro nijo nijo viewers kiman ase, morom lagise koile, tai laga dukh ke ama khan eke logore sabo koina, apni khan ke etu morom bi, apni khan ke request kuri ase, koa nisina, bisi dukh pai kena, enaka thaka ke ama khan eke logore, tai ke puisa hoile bi, cup hoile bi, long pant hoile bi, kapra eku bi thora nai, etu karne nijo nijo la para hisab te puisa nohoile bi pray kura ke, nohoile bi saman ke enaka modot kuri bi koina, etu bi janai dia ase. Sabi, etu tu 2015 laga majo te etu mala tu banai. Sabi, bank account aro documents khan sob chuli jaise. Bacha duita school ja laga CR book aro bacha duita laga documents khan bi sob chuli jaise ajikali tu. Sabi, ration card bi thake, aro Aadhaar card, PAN card sob chuli ja etu khan ase. Apni khan ke etu witness karne dikhai dia sai thaki bi. Koni than ase tu. Tu ase. Tina bi sob chuli ja piche te. Sati kokai bhai khan para jama kuri kena. Ne misa misi tina lagai kena aro ekta choka nishina, room nishina ekta banai dia. Etu ase. So, help kuribole aha khan. Time dia, saman karne, puisa, sob help kura karne, bisi khushi pai thaki, janai di ase. Once again, thank you, very, very thank you so much. Sob ke khushi paise, ede, moi khan la family dukh pa karne. Kiman jun pra toka puisa nohoile saman aro time di kena ghor banai de, aro nijo nijo laga hisab te bishi moikhan ke charity bi kuri de, bishi khushi paise. Etu laga majo te Sir Tinglem apni ke special bishi khushi paise, apni laga through para charity banaise, tate koa nishina 26,035 rupees eneka moi khan laga family ke hand over kura karne bi bishi khushi paise. God bless you all. Etu nishina bhal kam next karne bi kuribo. Notun channel paise koile tu please subscribe, like, share kuri dibi koina bi etu janai di ase.